A ji̱ ŋa? Ma ji̱n ŋu la ji̱ nyi luk nɔ la luk na ji̱n ŋa. Bɛrɛ ŋu kä ji̱. Ji̱n cual wur na kɛ lu car ma ji̱n ŋu yi̱ ŋu wä ji̱n ŋu luk ji̱n. Ma yi̱ ma pan ma ɛn dee wä lɛ. Pan ma cɛ ta̱a̱ kun ɛn dee go̱r la dee go̱r ka̱m. Ma duɔ̱r ma. Ma ji̱n la wä di dee ala pan ma ŋu ɛn dee ka̱m i̱ pan. Nɛ ma ma. Mi ci den bi kɔk dial bi ŋun ta ba kɛ. Kɛn dial kä bi tɔkɔŋ bi wul nɛ. Ata da mara gua wa gul. Dɔŋ bä dee yio̱w jɛ. Dämuɔɔr tini. Yɔ mi ti ku guɔmɔ kɛ ku guiɛ ya. Bukul wä ben ni. Bɛ ben ni ŋa tu duel gua wä ben. Yɔ bɛ ilɛ mɛn dɛ. Bɛ yio̱w nɔŋ ma. Ɔn bi ben da. Bɛ ben da. Ɔ. Ku yɛ kɔ ben yio̱w. Ɛn ni tu duel gua. Tini gua te di nu. Ɛ ta cɛ. Ai, ai. Ay, ay, ay. Dede. Ma ma poinu. Ma na dede. Ma poinu poro ma. Ma poro. Mar wal ma jini bi ga. Jɔga da ma ga da bi ga pa ke ba ga. Jana ma. Ando sia wadi wala nyang di. Ma wa go ma ta celebration. Awo ka ma sia cha na yo ga na ma pelo. Ka mu sia bi. Okay, ma. Ma na wandi ma. Ana ma ba ma ta ma. Ay, ay, ay. Ma cɛ lɔŋ lema. Ri lewra. Aya ma wala ma. Pan ma okay okay ma mu ji ko gɔg ma. Mu ji ŋa ci gɔg ma de kɔn ci ŋa gɔg de. Jana ma ba music. Nyam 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 ya kemiti. Ma cɛ wala ma dia ba we gɔg kɔn dia lɔ. Ba we gɔg ma. Ma, ala wal. Awal ma cɛ wä gualum. Ci cu naŋ. Kä wur cu naŋ man gual. Cu naŋ. Gual cu naŋ gual ma. Wa ma la bina. Ba ko mo ma ni mo ci mo ma. Ma la bina bro. Ba ben ma. Okay ya. Hey hey. Ba dor ma wi. No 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 no. Cucu na pɛl mɔth. Ma, ma. Wa. Kä mɛ guiɛ yi la rɛw ciar lɔ rɛ bɛ ŋa. Wa, ma, ma. O ji̱n kärɔ. Ja, ja, bɛ. Ci di tan ma bɛ. Na ma. Wa. Jang. Ma wi̱i̱ ɛn wä ma duɔ̱r ma la ma la an diɛ jiɛn ma la. Ɛn bala bi ji̱ wurun ma te kɔla. Ɛn gɔaa ma wurun di. Ma an duŋ ma la. Ɛn gɔaa wurun. Ɛn gɔaa ma. Ma an a wa cieŋ dɔ ma an ma la bi gɔaa ka. Ma bi na bi. Gɔaa gɔaa gɔaa. Bɔ nɛ ti ta yo pan. Wah, ti yi kuma tele. Wah, ta ka yu, ta yu bukul bakil pan ga. Da yu mu da bukul nan ka. Ti. A be ta be ga shakal di tirga, ha? Wah, mana shakal di mana ga shakal di gwan ngal ma pon chan da. Ha? Be mu chul yok. Ka da ma chi la na ka chur galo. Ma chi chala yu na wala chi na kul ka ku kul yin mun na no fa di. Yu ne ka gul ba ta di la kon je ne ka kon da bakil. Alo. Ai. Ga cɛ bia jɛ gua̱n ŋɔl. Wah, ka kɔn naŋ ka yur. Ma yɛr nɛ mɛ gaŋ ŋɛ wal. A ji̱ ŋa? Celebration. Ma ji̱ lɛ bɛ ni. Tɛm ji̱ rot dal gaŋ. Ba kɔl mɛ kɔl mal ji̱. Ci ba gua. Ko ma ma cie lu lu na ma da ma. Ala ju yo ka ci ga nam. Dämaar ɣɔn ɛn kan ɛn mɛ kä ciɛ nɔ kul ŋa̱c ciɛ ɛn thɔrɔ mɔ. Cɛ ŋa̱c ni kul ŋa̱c ni pith kɔn kɛ luni. Cɛ ŋa̱c kul ŋa̱c ɛn ciɛ ɛn thɔrɔ cɛ ŋa̱c ni ŋa̱c na kɛn ma ma ti diep. Diep lɛn ma cɛ ŋa̱c kan ma dämaar ma. Jɛn ma. Ɛn di diep nyin wä naŋ ma. Jɛn kan ma. Mɛn kua̱c lɛ lar yɛ ji̱n kɛ jɛ. Ɣöö ji̱n pan tiɛɛl jiäk kɛ lɛ ɣöö map kä ci kɔn lɔ map kɛ. Kä thilɛ ram mi dɔ̱ŋ kɛn yɔ̱ŋ ni dam. Ma ba luan ma dam ma rua ji̱n pan ma ɣöö yɔ̱ŋ ji̱n ma an diɛ nyin kan ma nyin cɛ mi kan wun kä pan ma ji̱n ba ji̱n pan ci yɔ̱ŋ lɔŋ. Pan kɔ yɔ̱ŋ lɔŋ ma dam ma. Ba ji̱n ji̱n dam ma rua lɔŋ ɛn ɣöö di nyin ŋa naŋ kua̱a̱c ba thil ŋun bi kuoth lu nyuɔth mɛ. Ni ma dam ma ran ci bi kuoth ŋa cɛ nyin dam kan ma. Ko nyin ku ma kɛ nyin ma di mi ta duɔr thiec nyi duɔr ma. Ma dam ma ran cɛ nyin dam kan. Ɛn i̱ bi kuɔth nyuɔth mi ji̱n i̱ ci yɛn gɔaa thilɛ rik. Ɛn i̱ gɔaa ma dämaar. Ɛn i̱ gɔaa ma, please. Ɛn i̱ gɔaa lec. Ɛn i̱ jɛn ma. Ma ɛn cɛ nyin dee kɔn ma. Wa ɛŋa duɔr ɛŋa bi wi̱c na bi jiɛn run nɔm. Aa dɔɔŋ ɛŋa la wi̱c na bi run nɔm. Ai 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 ai. Kot buc. Kot buc. Mu wete cikɛ lɛ ŋun wala ha. Ai. Kot buc kɔ buc na mar mal. Ai. Ala yek mu wete cikɛ lɛ ŋun wala. Ŋun dor ber na lɛ nyurä. Ini ɔŋɔ ɔŋɔ. Yek ku. Ma yek me naŋ kɛ ne cikɛ ŋɔ. Kɛ cur kɔ kɔ. Ha? Yeren ne. Yek yek. Jɛn pek di India. Kɛ di ne. Kura o. Kur ŋuan. Yee. Akɛl. Kɛtin. Ɛ ci kɔn thok, ci kɔn thok, ci kɔn thok. Jaŋ man mɔn ɛn ŋiɛn kɔn thok na. Ji̱n a wä gɔl. Ɛn mɛ kur ŋa yɛ lɛr bi gum. Ji̱n a wä gɔl. Ku pan cɔl thok na kɛ cɛn kɛl. Ji̱n a wä gɔl. Teti tar mi dɔŋ. Jaŋ ma yu man mɔn. Ɛn gɔl ma. Wɛrɛ man ma. Gɔl gɔl gɔl. Ma bye bye ma. Gɔl ma. Ai, ma, ai. Ŋun ma. Ɔ, ca ŋual wun. Ai, ma kɛn ti ma. Iru kur ba kɛl wun. Cɛ lɛ dɛ. Ma dhol ma lɛ, ɛn wun kudɛ ni ciaŋ ma, kä cɛ kɛ ŋun ma. Cɛ ŋun wal ma. Ai. Cun, cun, cun. Ma, kɛ na ŋun ma. Kɛ ŋun ma. Kɛ ŋun. Kɛn yɔŋ wal kɛn. Kɛn yɔŋ wal kɛn. Kɛn mɛ ŋun, LC bɛn mith. Ma, kɛ yɔŋ wal ma. Kɛn mɛ ta LC bɛn mith. Ha? LC bɛn mith. LP bɛ. Dhɛt, dhɛt. Ma, ŋa kamɛ, ŋuan ŋa ni? Ŋa ni kamɛ ji̱n. Ma Wer Nyakuan ma. Kä Wer Nyakuan i̱ ci ni ma, pan ŋɛ dhɔr kuɔ mɔ. Ɛ, kuɔn ɛ. Kuɔn ɛ. Wer Nyakuan. Kan ma cuun. Ru. Oh, god damn, ri ay pel ga. Ede ma. Don gan. Ede ma. Wer Nyakuan. Ma me baba na. Ti na kwa. Oh, na me. Na na go. Ma di. Yo ka wa ci yo ka ca ko ngi ko ka gara ci na kod bi. Kod bi. Lo ci ko pe ga la ngwal ca ko ngi la yo ka ni ca ko gor ke det. Kɔt buny? Ɛɛ, kɔt buny dee. Ɛɛ, kɛ ma kɛ yo yɛ ma kɛ kama ni ma. Gara cua gara cua gal luɔk. Mɛn cu mɛn cu gal la de kui mɛn bom. Gan ma ji̱n yɛn ka yɛn ka kual ni kɛ gan ma. Ani yo wa dana gar dan mi ci ci tadi won. Kuɔn mi amɛn ɛn mi ni ŋun. Ŋun a gan ma. Jin de no ma. Ma ko. Ma da ke tam pat. Ma da ke tam pat ke yo. Jin no pon jin no. Pon ta ba nang cha ne chom yo. Ma yo ma kan nang. Bao kang ne ke kim de jin pon. Ma da ma yo. Ji ta. Ma kan yo na. Ai wa ma. Ma yo na.